Eche' b'aj ex uva' ni ilon cham ve't u cheel tu uma'l u ch'ich', eva' uva' aq'on el unq'a kutuul kuviie', unq'a kutziie' unpajte, vikajik. As cheel achon o' tu u Jejleb'al Yolb'al K'uy Kumam Ixil, katil uva' nitzojpu kat ka'l unq'a aq'on ti' chusb'alil. Atak ma'l akumol suk'uk' as cheel, as tuk tal chak ib'ii skay. Chajlen tzik ex sekajayil, jatva'l ex ni sajin in. Atz in in Tel, in Tel K'u, ni vaq'on in tu u Casa de Desarrollo Cultural atil tu u Cantón Vi' Tenam tikuenta u tenam u K'usal iq'ab' u Ministerio de Cultura y Deportes. Ta'ntiixh sete, la uch atalat chan sqe kam unq'a txumb'ale' kat ilax tu unq'a aq'one' vi'la uva' kat el, niyik'insal kat u kuyolb'ale' as unq'a qatine' unpajte. Unya', b'axal us nuntxuq'txun ti' u chusb'al val ni taq' u Jejleb'al, ya, tetz yolb'al tetz kuk'uy kumam atil tu u entronque tikuenta u Pulay. Nunchiib' ti' tan ni taq' iyak'ib'al val u kuyolb'al ech ye'k satz'ejxi. Ta'ntiixh sete, as kam umaj ayol la taq' el vi' u tename' aq'al uva' tul la ul chaj met unq'a chusb'al ib'e' va's ok chan chajaak sti'. Unchee' nunvaq' u nunsik'le q'u qitz'in qatzik, ni vaq' u yol te tza' para que sauli, saqale', saok tu chusb'al ib' tetz ti' tikuenta u Jejleb'al Yolb'al. Ni vale' tza' utz unchee' saok tuul majte sa'atin itxumb'al ti' kajay q'u kam q'u'l ni kuchuse', echa' ti' q'u kub'anone', ti' u qokeb'al o' ixoj, tan atz o', o' ixoj, atil qokeb'al, ela ko'xh o' tuch' q'u vinaj. Unchee' ni val te sa'atin tootzajib'al kam u tokeb'al u ixoj. Saveeti saok tu umaj ijle'm, yit' ta'xh koj u vinaj saok majte, pek saveeti saok u ixoj. Unchee' a' u txumb'al q'u'l ni taq'ax qetz utz ya ati tu q'u b'ek'b'al majte. Unchee' ni tale', saqale', aatz o' saveeti sakuyol u kuyolb'al utz atil qokeb'al majte o' ixoj. Atz unb'ii Nixhpal, aatz tu kaxhlan in Netlisbeth Solano García, aa nuk'askul tu tenam K'usal, San Juan Cotzal. Ta'ntiixh sete, as la uch atalat chan sqe kam unq'a txumb'ale' kat ila, ech kole' tu unq'a aq'one' va' kat taq' el u Jejleb'al Yolb'al K'uy Kumam Ixiile' ti' yik'insal unq'a kuyolb'ale' stuk' unq'a qatine' unpajte. Atz vet kuchab'a tu val u Jejleb'al, chusb'al val tu u derechos lingüísticos. A' vet kuchab'a ti' u qokeb'al o' indígena, kam u kuqokeb'al tanto val u vinaj tuch' u ixoj, a' ela ko'xh qatine' ivatzsaj, unya', tanto echa' ti' q'u aq'on, unya', echa' u ixoj tuch' u vinaj atil much tokeb'al sikajayil, tuch' tu, este, tu aq'on tuch' tu chusul. A' vet kuchab'a tzi' as u tokeb'al u ixoj tuch' q'u vinaj, a kila ti' qokeb'al. Ta'ntiixh sete, as kam umaj ayol la taq' el vi' u tename' aq'al uva' tul la ul chaj met unq'a chusb'al ib'e' va's ok chan chajaak sti'. Sakutz'ib'a qib' tu q'u Jejleb'al Yolb'al tzi' tan ech sakuchab'a kam u qetz o' aanima, o' ixoj, echa' o' indígenas, tan atil kam sakub'ane', atil kam b'a'n, atil b'a'n, ye'xhoj. Pek ech sakuchab'a ab'iste u b'a'nla kam, ab'iste q'u ye'xhoj, ech u tokeb'al val u derechos lingüísticos. Unb'ii in Kat Kupi, as in echen in tu tenam. Ta'ntiixh sete, as la uch atalat chan sqe kam unq'a txumb'ale' kat ila, ech kole' tu unq'a aq'one' va' kat taq' el u Jejleb'al Yolb'al K'uy Kumam Ixiile' ti' yik'insal unq'a kuyolb'ale' stuk' unq'a qatine' unpajte. Txumb'ale' kat a'chelam as jank'al u ka b'ek'e' ve' atel tzan ve' vi' saj as ve' ye'xhkam ootzimal sqa'n ti' vas kuyolb'ale' k'uy kumam. La qoksa ti' chaak as pate' jit xhu kuyolb'ale' sino qoksam ine' tuk' u kuqatine' unpajte, tan a'e' at kan ta'n q'esla kub'aal as a'e' la kub'anb'e b'a, as la qootzi unpajte a ka b'ek'e' aq'al ye'lo' la kam poxh la alpu sqe tan at kub'ek', at b'ek' kuyolb'al as ye' la uchi la xtokeb'e chalab' kuyolb'ale' as va'le' la tal chalab' sqe ti' u qatine'. Ta'ntiixh sete, as kam umaj ayol la taq' el vi' u tename' aq'al uva' tul la ul chaj met unq'a chusb'al ib'e' va's ok chan chajaak sti'. U chusb'ale' va' kat a' u Jejleb'al Yolb'ale' as ch'i'mal chitu' as b'a'n unpajte la koj val ti' a kaxo'le' va' la toksa tib' chalab' stuul unpajte aq'al la tootza chalab' a ka b'ek'e' as tan a'e' atel tzan vi' saj as a'e' ni b'anb'e u atinb' unq'a nimla atinb'ale' va's qi' as aq'al la qootzi as la kub'anb'e unpajte, tan a'e' la txakon sqi' tan tetz kutenam as qetz unpajte. Junb'al ni taq' el u Jejleb'al Yolb'al K'uy Kumam Ixil.